Yï madh yan kede kere nyinge Jesus, Yëso Krïstø wë. Koløg yï ba dhanhø me ying ød. Ya dwaddi kinni, o yï be yï nud ki yan kì kwäjji meni. Bøl kenyini. Ya dwaddi kwäjji ki beri käl. Døj, kinni o yï nywag ki yan kì kwäjji men. Kwäjji miye, kwäjji men a yï gø kwäjji, jammì ber ge kwäjji yan. Ge käl-a kì wänyi møg, wänyi Gaj 5, kwan møg nyinga thønh, 15 gïti 23. Cigg møg nuti kenyini, cigg møgani ge kööb ka mey ki wïy. Møg-a göggi käl. Cigg kì tyel mal, ba kinni, ba wïy, en a kööb kinni, yïn, yï ko kädhi wäg. Yï ko kädhi wäg. Yï ko kädhi ba yabbø ki dhajø meg. Ba kinni, dhajø men-a ámø ki yodø yïn, ámø wëggi yïn. E dhajø menani, bong-a meg me pär ki en. En a köbbi kinni, "Ashrab mia'an min jubbaka, wa mia'an jariya min bi'ra." Kwøb møgani ge kööb ka wïy. Men-a ámø nyøm. Ba kinni yïn yï ko kädhi ba yabbø ki dhajø meg. Aya 16, 16, "La tafiddu yanabiyaka ila al-kharij." Ba kinni, yïn, yï ko kädhi, o wïy yabbø ki man kì wäg. Juzø men-a ákyeli, ca kwøb ka sawagi mia'un fi shawari. Kenyini, kööb ka men-a ba mey. Ba kinni, jalgøli dwaddi korø kì døøj, dwaddi mïdhø kì døøj. Kipe kinni, i kì yöö da tyëng man me cuggi ki thaabø, ka tyëng man møgani, i gïn wëggi gøn. En a kømmi kì sawagi mia'un fi ash-shawari. Jalgøli ka wïy ey gø da ódh, ba kinni i wäg kì kun ca, kì yöö. Da o me nud kì yöö menani, me cuggi jalgøli ki nëngø ki pï møg-a dwadden. Ódh mi gøn. Kenyini kööb ka ngan dhaj. Aya 17, ca kwøb kinni, "Litakun laka wahdak." Ba kinni, i cyëggi menani, kööb ka ngan jal. Kinni cyëggi menani, wïbëëd ba mi kedi. Meni ba cyëgg. "Wa laysa li ajanib ma'aka." Kodi dhanhø me pädh, me nywägø ki yïn, kwøbani kööb ka ngan jal. Aya 18, ca kwøb kinni, "Liyakun yanbu'aka mubarakan." Nyodø mi, wïbëëd e yï gø da gyëdh, wïbëëd ba gyëdh. Kööb ka ngan jal. "Wa ifrah bi imra shababak." Bëëd e pyëw medø ki nyan-a ánywøm yïn, a yï ba nyal wäb. Kì keny, gïjø men-a a dwaddi kinni yï kwäj ki Jwøk ki yan dicängtïn kì bøl keny. Ki beri ji møg-a ánywøm yï gen. Ba gïjø me ber gø teg. Wa a ying wa e keng Jwøk, wänyi Jwøk. Kwøb me gïr nud kì yij gøn me köbbi ki ji bënn. Dicyäng wun a yøl bur Jwøk, keny-a bëëd wa en. Ejø orang men-a dwaen. Ba kinni käl me gïr ge däng. O kwøb møgani a kwøb yan kì dwäd møg-a pödh. O wänyi Jwøk, kwøbb-a nudd kì yij gøn. Ba kinni, e kwäjji wa ki ber rye. Kwäjji wa ki ber rye. Ka køny wa rye ki tïng jammì pegi møg-a ápädhi köme. Da jaldwøng meg, me nying gøn cwøl-a Yehudha, kì yij wänyi mi Genesis. Jaldwøng menani, ba kinni, ci gøn áthøw. Ka e döng. Ka ci wäd gø thøø. Wäd gø onyöm, ka wäd gø thyew othøø. Jaldwøng menani, ba kinni, bëëdi ci gøn átøg. Bëëdi ci gøn átøg kì buddi. Bëëdi ci gøn ba dhanhø mø thøø. Áyïddi ki yöö ma peeji yi pyëw gøn. Ka dëme yi yurøg ki ci wädi gøn. Menani ba gïjø men-a ácwöb kì bøli keny-a áthøw yi ci jalni. Kwøb møgani nyudhø wa kinni yïn a yal mäy, yïn a yal wïy. Da gïjø menani, ócuggi cwöbø ki beri. De kipe kinni óyiel yïn. Yïn ri di bëëd e da kwäjjø kì yï bëëdi. Yïn ri di bëëd e da kwäjjø kì yï bëëdi. Anan, ji taay, ji taay kì yij liny men-a ácwöb en. Møg-a kedhi kun, møg-a kedhi kun, møg-a kedhi kun, ji taay. O kì yij kwöng mi Cøl, da gïjø me nyi kømmi gen kinni da thër. Da wööd me nud. Anan, wa ólïngø ki yïdhe, wa ónënø ki nyinge, kinni kwøbb-a ákømmi kinni yi ba kwöng me myër. O ki dyër, kwøb møgani ge nuddø kì yij wänyi Jwøk. Akwøbbi kinni yï ókedh kömi ci myëw. Kwøb møgani gen-a ákømmi Cøl kinni yi ba thëë. Da kwøbbi wør. Jal ki dhaj. Møg-a ákedhi tøg pyën kì yij Cøl. Ge yï ge wør gen. Ge nyi wørø yi ji. Cøl, yïge da wööd me dwøng. Cang-a läy kelli dhiang. Wadh, ka tiggi dhiang. Ka bënn ge maggi piny. Ba kinni, møg-a ba nyø wadh. Ge cigg-a kan gød kun ca. Kipe kinni, menani ba wør gen. Cøl, pathi wør pyën keet yï gen, de ki läy thyew, nyi wør gen kì bënani. De anan, ryëg men-a ácwöb, ápädhi kömi ji dicängtïn. Ka ja kedhi ji aben. Ba kinni, kwöng-a kømmi yi yethi wör kinni yi kwöng ba läny, ka nengi ki ji me kööb kinni nying gen cwøl-a kwöng ba läny. Da jammì gïïr me døøjø kì yij kwöng mi Cøl. O kwøb møgani ge nuddø kì yij wänyi Jwøk. Cøl, ka wug gøn, ócol ka wug law. Law me twöj en wiy cing cam. O dhanhø dhaj twöj-a wiy cing kyëj. Gïjø menani, ba kinni, ba dël en a kum, kinni dël dhanhø ko nen. Kwøbb-a nuddø kì yij wänyi, men-a cwøl-a wänyi gajø kenyani. Ca kwøbbi kinni, yïn a yøl nyelli jal, a yïddi cyëggi. Ba kinni, yï ko nen thunhi nyan meg. Da dhajø ma meg yïn yi Jwøk me yïëdø thunhi gøn. De wangí ko nen thunhi nyan meg. Kì kenyani, en a kööb thyew kì wänyi kinni dël dhanhø dwaddi kum, ni keny-a ágwøg yi Jwøk ki pyën. Keny-a ábëën Adam ge ka wøg-a kääl ge wø kì bag, dël gen ákumø Jwøk. Cøl, ba pyën-a ngij gen. Pyën-a ágwøg gen øgødh. Ka pyën menani gwøg gen álaw. Ngan jal, an mi gøn átwöj, bad gøn átwöj wiy cing cam. O mi ngan dhaj átwöj wiy cing kët. Kipe kenni, ka áwöm gen yi yöö. Kur dhanhø me nen dël ngan ákyel. Acäng-a keny-a ábëëde law menani, ábëëde da óbaan, óbaan cigg-a kömi gøn, cigg-a wub ki tig. Kipe kenni, ko yal yöm, ba kumi dël mi dhanhø. Menani ba gïjø men-a nud kì yij kwöng mi Cøl. Ba gïjø men-a nud kì yij pïdh mi Cøl. De dicängtïn gïnani ógø. Ka wum-a ábëën yi wäny, wäny ca köbbe kinni, yïn a yøl nyan dhaj, ba kinni, dëli yi ko wädhi yïn ki nyadhi yøw. O yïn a nyal jal, ba kinni, yi wangí ko nen kun megø. Menani ba cigg me kööb kì kwøbb-a kal. Ji møg-a ánywøm yi gen, møg-a ba cigg møg-a áwør ji yi gen. De anan, ji käl, ji kïdhi yij kyel. Käjj-a cwøl wa ákem dicängtïn. Dör. Cøl ma, cøl ge be yïge da dör mø käl. Yïge da dör me nöt. Yïge da käl me ci gër ki ya thyängí, ya ódegi. Anan, ji, ya käjj-a ma cïb gen, ba mucem kire, en a däng, dhanhø ki gøl ákyel. Men nyodhe kinni, kwøbb-a kømmi ji yi wøng, yi ji øn-a olïngø yi käjj-a, yi ji møg-a øn ákyel. Jamm-a göögø kì øn ákyel. Gø olïngø yi ji møg-a áyäng øn ákyel. Yam jammì møg-a ngwäjjø kì yi ji øn ákyel, gø ongwäjjø yi ji møg-a øn ákyel. Kì kenyani, gïjø men-a ábëëde kinni Cøl, ka wum dhanhø ki kedh ød. Ge nyi cigg-a kïdhi wëy gen. O ge ka wør kinni ngedh ya tøg pyën. Ngedh, gen da wör me nut me kømmi kinni te nut. Yï ba wødhi yadhi yøw. Kwöng menani, en a tur e ryäg men. Kwøbb-a kømmi wun kinni yi kwöng. Ba läny, bene yöö kì kelli yïëth møg-a länyi yi kwöng menani. Ryäg men, ji taay. Ji taay, møg-a ying Sudan nudd wëy gen. Møg-a ying ya Misir nudd wëy gen. Møg-a ying ya Uganda nudd wëy gen. Møg-a ying ya Makal nudd wëy gen. Ji Kenya ji nudd, ji taay. Kì yi taay menani, ba kinni ji álöw ki ri gen. Cwøw álöw ki män gen. Ryäg men menani, ácwöb kì wäny men-a ágwed yi nam yäng. Yi tyëng Israel keny-a átayi gen. Á ngø cwöb kì yethi käl? Á ngø cwöb kì yethi käl tyëng Israel keny-a átayi gen? Ba kinni, kwöng men-a ábëëde mïdhø. Kwöng men-a ábëëde mïdhø yi tyëng Israel ba kwöng me myër me kur gen. Kwöng menani átur. Ji taay. Men-a átöng ki yöö. Kì gïn-a ánywøl yi cän, ba kinni. Møg-a ba tyëng män, ge nywøm a jur møøg. O yag cwøw, ge nywøm ki nywøl jur me path. Kì kenyani, ji ni, yi ge wub gen dicängtïn. Wa, yïe da wun ábïdäg dicängtïn. Yïe da wun ábïdäg e ji taay. Á ji ádï a ngänyun dicängtïn, a däng. Kipe kinni, yi jalni átöng yöö, a käbbi ki meg, ma gø cinggø kun ca. O yi nganani a käbbi ki meg, ma cinggø kun ca. Nywøl, yi gen, a rub gen. Nywøl, yi gen, a rub gen. Jal ákän ki dhaj, ákädh ánywøl kì kun ca ki dhaj meg. O dhaj me ánywøl ki nyel meg, ócuggi bëëd kinni, ba ómïa jal gøl gøn, ba wat. Men-a kømmi Cøl kinni, da thër me dwaddi wør. Jammì møgani, gen ge rënyä rïj, men-a nut dicängtïn. Kipe kinni, nywøl møg-a nywøl, e ge cigg-a gwën, men kääl-a kun, o men kääl-a kun. Dhuk meg ba ngø cwöb ki bër gen. Ba orang me teg. En aköbbi kì wänyi kenyani, ba kinni, e cyëggi. Bi bëëde ba mi ceth. Kodi dhanhø meg me nyøg wen ki gøn. Wu dwa rum kì yij jammì møg-a áyädh ge pädhø ji dicängtïn. Wu dwa rum ki ber käl, ki be kinni, käl gen a cagø ki dhur piny. Gïn-a gø gen. Ba gïjø me dhur bënn døj. Men-a bëëde nudø kì yï wun. Bënni ni en a dhur piny. Keny-a bëëde ji yi Makal. Ónwär ka bënn. Ca døgi nyöm ki nyacøl. Bï ka cïg køn. O nyacøl ni, bene gøl ni. Bene gøl yöm gø yi køn. O gøl ba gøl nyanwäär. Bene gøl ni. En o pëggi wat gø møg ba møg nwäär, wat gø møg ba nwäär møg bï. Kì kenyi ni, ápøngø a nyöme ki nyacøl? Cäng-a jeng kïre ápøngø a nyöme ki nyacøl? Ba nga bëëd kinni, yï wun da wuöd, yï wun da kororøw, yï wun da gïn mi cwøl-a áthëy me wør wun, yï wun da dhanhø ngäny käl jegøl. Anan, bënni ni, en a cør piny yi ryäg men. Bënni ni, en a cør piny yi ryäg men. Ba kinni, tyëng Israel, yag cwøw ge kedh. Kì liny, men-a cwöb, kì ryäg, men-a cwöb, a tay gen. Men-a nyöm ki nyi Ashdud, ki nyi Amun, ki nyi Moab, nud. Kì kenyani, ji ge dub gen. Pathi kinøw ket. Ki ji, møg-a ba pëjji mø bur jwøk. Ge wäddi gen a töng yïn. Dicängtïn, da ji, me nud, cäng-a pödhi rïp dicängtïn. Ngäny kinni ba pëjji kì yij keng jwøk. De anan da dhajø meg me nud. O tyëng gen ya kun meg, tyëng gen läw ki gøn. Keløg kinni nyel-a cwøl-a Yehudha, kì yij okøn pyëw me áyïëy ki pëgg kej ákyel ki cïw wäd køn. Ka cïw wäd gø köög kinni, wëggi yan gwel men-a ying cingi. Ka wëggi yan lodhi. Ka wëggi yan gïjø men-a nyi kïdhi gwelni, gwel mi cing, mi nywöm. Jammì ni ge muujø jalni. Kì bang ka bëëd kinni, en. Dël gøn, wumi jagø, e okøn pyëw menani. Dicängtïn, da jøg cwøw me gïr. Kì bang bëëd gen e läw, ki man gen. Ge töng yöö. Ge kedh, ge käny, ge nywøl ki lumni mi ka kømmi cøl kinni. Yi da man, me cwøl-a man kì lum. Á ngø ogwøg wa, wa dwa kwajø ki jwøk ki ber ji møgani. Wa dwa kwajø ki jwøk ki ber ryäg men. Men-a cäggi ki dhur käl pinyin. Kwøb møgani óyudi kì Nehemia, kwan møg-a nyingi da dar 13. Kwan møg-a nyingi thønh 23 gïti 28. Kwøb ni óyudi kì kenyani. Da amradh, da jammì me ba, me nyi käl, kì pëgg ka ákyel, ki dhaj. En a kømmi yij wäny kinni, litakun yanbu'ak mubarakan. Menani, ba ngan jal áceg kinni, da gï piny me cuggi käl kì wäg. Me cuggi cyëggi ki wødhø, ka cyëggi cädh yïn. Bene aköbbi wäny kì kenyi, kinni yïn a yøl nyal-a jal. Yïn a yøl jal, a yïddi cyëggi yïn. Korø ri, kipe kinni, da gï piny, me cuggi ki käl. Da ya sëlan dicängtïn, da ya AIDS dicängtïn, da amradh møg-a kømmi ki dhø bwöny kinni amradh al-mangula jinsiyan. Jammì møgani ba ryäg. Ryäg menani ba yïn a dwaddi, yïn a ba wïy, o yï kur yïn. Yïn a ba mäy, o yï kur o yïn. Bene, kwøbb-a ánudø kì yij wäny a ba pwönyi menani kì kenyani. Wäny-a kööb kinni nyal-a cwøll-a Solomon ánëngi yi jwøk ki pel wïj. Ánëngi yi jwøk ki pel wïj. Ba dyër, pel wïj menani, cigg-a yor kì yij wäny men-a Muluk al-Awwal, kwan møg-a nyingi da dar 5, kwan møg-a nyingi thønh 13. Ba kinni, i Solomon, áköbbi ki ji me göögø kì cinggøn, jøgi cwøw, kwan gen ba 30,000. 30,000 a kwany yi Solomon, ji mø a göög kì a gwøg gyer mi keng jwøk. E ji møgani, jøgi cwøw møgani, a kwan gen ba 30,000. Gï pängen tyel ádäg. Ba kinni 10,000 en a ör, o kedhi be känni ki jammì. O mäge ki dwäy ákyel kuni. O dwöög, o yige wil gen ka 10,000 men-a ákyel. O en dwöög, o mäge ki dwäd áryew, e ying-a gøl gøn. En a køng, wa kanat as-sukhra 30,000 rajul, fa arsalahum ila Lubnan 10,000 fi shahr bin-nawba, yakununa shahran fi Lubnan wa shahrayn fi buyutihim. Lidh, á ngø ágwøg kenyani, ba kinni i jal bëëde tøggi kì gøl gøn, ki dwäy ákyel. O dwäd áryew bëëde gøl gøn. Menani, gïni keny-a ágwøg yi Solomon kì yij pel wïj men-a mëggi jwøk ba kinni, ba yöö mi kur käl. Ba yöö mi kur käl. O menni bene pel wïj men-a ámuujø jwøk. Dicängtïn, da mëgg me gïr. Ma teri cwøw gen. Kinni en dwaddi kedhi pödhani, dwaddi kedhi be bëëd kunani. Tyëng-a kedhi myën møg-a kedhi gen. Kedhi mi gen. Kipe kinni i kunani. Nywøl gø gur, nywøl o kedhø rø gwed. Gø nywøl o mïdhi e kunani. Wiy kal kedhi obëëd e kunani. Piny men-a, i piny men-a bëëd ji ba yööd. A liny cugg cwöb kì bøl keny men-a cwöb ma ji bëëd e jø rang. Jalni, aköbben. Jalni göggi di, jalni göggi manyøg. Jalni yäbø ki jammì. Ngani ni ákäl. Ákïdhi Uganda, walà ákïdhi Kenya, walà ákïdhi Sudan, walà ákïdhi Misir, keny-a ákïdhi ákäl. Ngani ádhur ki nywøl ákïdhi kuni. Á ngø ácwöb yi cen. Ba kinni, jalni ádöng yi kal. O kalani, kal-a ádöng en. E kal men-a dhi dyang men-a nyieth. O ca gøn nyi ör kun di nywøl. Ge ki may kunani. Ba kinni, e kalani áön. Kalani áön. E áön ki ómän. Ómän áör. Ge ówänhø yij kalani. Á ngø ácwöb ked. Jal-a áwïy. Jalni átur piny yi óni. Óni ge yïëbø ki käjji mug. Owänyi jwøk ca kwøb kinni, i ómän møgani ka bëën gen. Ba käjji mug a nyi pëggi gen. Ba kinni jalni ka ámämadhi møg. I ka ámämadhi møg. I gïjø men-a ócwöbbe. Obï mal kì yij pyëw. Ka ámämadhi møg. O køn pyëw men-a dø ábëën mal ked. Ba kwøbbi nyan-a ying bur men-a nyinengi møg gen. Wun a yøl mëgg møg-a ákedh myër møg-a läw anan. O cwøw wun ádöng. O wu lïng ki jammì gøggi gen kì ngädhi wun. Wunyi göjji ki wïn kinni, wïya ngë, wïya gøl-a göggani. Wïya gøl-a ócädhi ki dhajø mëgg, wïya gøl-a göggani, wïya gøl-a göggani. Ba kinni, bënani, yï da cingø kì bënani. Kipe kinni, e yï la wïn yi buti gøn. E yï la wïn yi buti gøn. Menani, yïn yï kwëj wøw. Jal gøl menani. Men-a wïy kalani. Ca de ka wïj gøn. Bene aköbbi o jwøk kì yij wäny men-a cwøl-a Mathiu 2, kwan mø nyinge thønh, 13. Ba kinni, nyel-a cwøl-a Yosep, kì yij ryäg men-a cwöb, a dwaddi Yëso näg. Yosep áköbbi kinni, kedhi pödhi rïp, käl Meri, ge ki wäd gøn, kïdhi gen pödhi rïp, ka yï bëëd yi kunani. Gïti keny-a köbbi yïn, keny-a köbbi jwøk gen o, kinni gïti keny-a köbbi yïn. Ba kinni nganani ko wïy piny. Ayøl Meri ko wïy piny. Kipe kinni cebbi ba dhajø mi. Dwaddi kur o yï. Yï dwa cung ki gøn. Yï ko kedh wïy kunani. Wu ko däng ki gøn. Wen thyew ba kay bwöb. Ko wïy yïn kì kunani. Da jammì okøn pyëw kì yie. En ba ngan dhajø. O yïn yï ba ngan jal. Wu ko däng. Kì kenyani, ca wa nyudh kinni wun ayøl mëgg ki wëëg. Bëëd wun e wïy en kej ákyel. Ba gïj me ber gø tegø kì jwøk. Ba gïj me ber gø tegø kì jwøk. O ka rängi ki wäny men-a cwøl-a wäny mi ceg. Ca yï nyudhi kì kenyani, be kinni, keny-a bëëde Eve, ayøl Hawa, tøgø kì bøl keny-a bëëd läw, kì budi jalgøl gøn. Bene bøl keny-a wënyi. Bene bøl keny-a nyudhi nyi yath. Bene bøl keny-a cyäme ki nyi yath. Ábï yi cän, e um cam, e bï yi yiäng. E nëngi jalgøl gø cän. Di cyängtïn, gïnani ógöög ki yieth møg me ngeny. Kì bang menani, bëëdi wun, e wu läw kiri wun. Bëëdi wun, e wu läw ki yï wun, wu ba däng keny-a kyel. Menani, ba wang-a wac, men-a bëëni, e wëy, e yï gulun. Menani, bene rac, men nuddø kì kelud di cyängtïn. Kì bang menani, wuöd men-a köbbi yï kì kenyani, ba kinni, ya dwaddi kinni, o yï kwäjji jwøk. O yï kwäjji jwøk, yï nëngi pyëw, yï nëngi jwøk ki pyëw me lwäng yïn, yi bëëdi ka kyel. Kì jalgøli, kì keny-a bëëd en. Wu bëëdu ying ka kyel, o nywøl, mïdhu kyel, o nywøl källu kyel mal. E wu ying keny-a kyel. De kinni, keløg yï pëggi wäyi kì kuni ca. O jalni, a wiy wäyi kì kun. O jalni anan, kuj jwøk, kuj en. Jwøk tø kì yï bëëd gøn. Yëso mø wør-a bø gøn. Á ngø cwöb. Ma ceg-a nëngi, e oni, wa kømmi ji, wänyi tïni kinni. Kì yi yöö, yi da o me nyi nëngi yag-a yïg-a da ödh ki pï. Yag-a yïg-a da ödh nyi nëngi pï. Keløg jalgøli, e yïg-a da ödh. Ngänyin ki ri thyew, keny-a bëëdø ki gøn. Ngänyin e bëëdø gøn. Ba dha me nyi dëjji yï gøn. Ba dha me nyi mi pyëw gøn. Ti ki ngäny. O wiy piny anan. Aha, á ngø cwöb. Yï ólïng ki wïn møg-a pöj, møg-a gøjin. Jammì gø wädh. Ya dwaddi yï ceggi, ya dwaddi yï köbbi kinni, bëëdu kì ka kyel kì wïj nyigi. Kì keny-a a bëëdu ka kyel. Ba gïj me ber gø teg. Gwed nywøl. Gwed nywøl. Pädhi gïï piny me ränyi bëëd wun. Pädhi gwed ba cuggi wïj nyigi ki kälø cingi. Gwed ba cuggi yïn ki dängø ki wïj nyigi. Wu dwaddi bëëd, áwïj en kej-a kyel. Anan, kì pödhi keny, kì Jub keny. Jub áyieb. Jub áyieb. Nywøli Uganda ge bï. Ki tyëng män møg gen, o jur gen. Møg-a yieb ki bër gen. Møg-a yieb ki käj møg. Møg-a yieb ki käj-a ngiew kì gen. Piny ápäng. E oni. Á ngø cwöb. Ki e gen, bong kwöng møn-a döng yï gen. Men-a kømmi cøl kinni dhanhø, ca rege kur. A tøg law mïdh yie. Bong tøg law yie me mïdh gen. Ogudhi gen, møg-a rug gen, kani, ki lidhi jalgøli, jalgøli men-a ngänyø yïn, á ngø cwöb, jalgøli menani, ca länyø ki yöö. Kì bang menani, wun a mëgg møg-a kedh wäg kì yij pac men. O cwøw wun, áwïy wun kì yij pac men. Ya dwaddi wu köbbi kinni, dwöög wun, pëdhu piny, ka wu rum wun, kipe dwöög ngädh wun. Kipe kinni bëëdu kì ka kyel, kì cwøw wun, ba gïje me bëëd gø teg, o ba yöö, men-a kur jalni. O jalni nenni yïn ki wangí. O nenni ki wangí, ceth mi ko nenø yïn. O kwøbb-a kømmi en ngäny lïngi yïn. Menani, ba gïï piny me bëëd gø teg. Da män alathker, ma tur piny yi yag møg anan. Kipe kinni ma kinni yi jalgøl gøn, ya kej liny, o läw, o cyäng, o dwäd-a ngeny, o wun-a ngeny. Nyanani, ágöggi ma wïr yi yag møg a tung ákyel. Gïnani, en a cwöb kì gïn kwøb mø nyi lïngi yïn kinni da Debïd, jal-a cwøl-a Debïd kinni da ci lathkere me kwany en. Ba ngø? Jalgøl gøn, jalgøl nyanini. Jalgøl nyani. En a ying kej liny. En a ying kej liny. O jal-a döng-a pac. Bene jalni en a tøng. Kömi ci nyelini, nyel ying kej liny. De cyängtïn, da tyëng män. Møg-a lathker me ngeny. Ma tur piny. Ki yiedhi yïdh-a cøl, a tur ki piny. Yi yag a tur ki piny. Kì bang jammì mø ying cing gen. Kì bang läw mø ying yï gen. Kipe kinni, Debïd kenyni, kì bøl kenyni ba ädh. Gïj men-a ágwøg Debïd ki ci lathkere me. Kì bøl kenyni, en ba ädh. Kì bøl kenyni, yïr-a jammì. Á ngø a cwöb. De cyängtïn, yag-a ying-a käjj-a bëëd gen anan, e ge läw ki män gen. Män alathker me gïïr. Ge kwany-a yag møg. Menani, gïj menani ácwöb yi wäny, ba kipe kinni owa, wa lwöng-a kwäj, wa lwöng-a kwøb, wa lwöng-a kuny. Kinni män alathker á ngø gwøg wa ki bër gen. Á ngø wa dwa árum ki bër gen. Bene gïj men-a ápwöny wa yi Jwøk ki kenyani. Ba gïj me bëëd gø teg, kwøb møgani óyodø yïn kì yij wäny. Men-a cwøll-a Muluk athani, asaha 11, alaya 15. Áyodi yïn kì keny-a áör nyelani, ágwëd alathker menani, keny-a ádwayi, kì keny-a da Óri. Akwøbbi kinni, kïdhi mal. Kïdhi ji be nyäg liny, ka wiy ying mal, mal liny, ka ji ying ngäj gøn, ka wiy, ka ji ni dwöng ngädhi gen, ka wiy thøw. Ba ci athkeri, alathker men-a cïg gøn, árumø ki kwanyø yi nyel-a ba jak. De cyängtïn, da yag me ba jak, yi ge øny gen kì wangani. O anan, cing ge da jam, ge käbbi ki män, yag-a kyeel. Yag-a cing gen bø gøn, yag-a läw ki män gen, män ge kwany-a jakni, yag-a ba jak gen. Meni bënn ba ngø, ba ryäg. Bene jamm-a nyi nywøl oryäg, jammì ni, bene kwøbb-a kømmi wun kinni, kwöng ba läny. Bene yöö men-a dhur piny, kwöng menani. Kwöng ba läny kì diyo, ma kwöng ba kinni di. Kwöng ba kinni dhanhø e cigg-a kur en. Ba kinni yïn a yäl dhaj ma yï wädhi gølli. Men-a nyi kømmi kinni nyan dhaj ying-a kel böl tøng. Yï keny-a bëëde nyan dhaj kì yij cøl. Ge ca kwøbbi kinni i nyan dhaj. Ka bëëde nuddi ciggi nywøm. Ba kinni ying kel böl tøng. Ka kwøbbi kì ying kel böl tøng, ba kinni nyel megø cuggi bënn, me yiere tøng, ka nyani kwany. Ka wum gwøg ba böl tøng, kì bøl kenyani, kì cyängani. Ka wum kwany-a nyelani, ka nywøm gwøg. Ba kinni yiedhi bënn ge cyäg. Men bene kwöng. De anan á ngø cwöb. Jammì møgani, yi ge wil gen. Jammì møgani, yi ge wil gen. Cyäng meg. Ka räängi kì yij wäny. Men-a keløg wäny men-a nyi dangø yij wäny, men wäny gaj. Kwan møg-a nang ya dadar 7, kwan møg-a nying thønh 15 gïti 19. Köbb-a yi nyan dhajø kì kenyani. Köbb-a yi ngan dhajø kì kenyani. Ba kinni ya nganani, jal gøl gøn kedhe be gwøg. O gwøg mi gø meni, i mag-a dwäy kunni. De nganani, kì bang ka bëëdi kinni bëëdi gøn. Bong kur røw kì yee. Ba kinni cyäng-a kedhi nyelani, a ceg ki wel ki ákuddi keny ba kej gwøg mee. O jamm-a cu camø yïgø kunni ki dwäy, gø käl en. Ba kinni nganani kì börani, nganani kedh ba yabø ki nyel meg. Nyel meg áyab en. Ka nyelani gø köbbi kinni yïn a yøl nyel. Bong gïj me dwaddi a yïí. Wëggi yan yäddi jammì. Dëël a dwaddi a wëggi yïn. O jammì bënn bong gïj piny dwaddi a yïí, ba dëëli en a dwaddi yan. En a köbbi gø nyanyal ni kì men-a pyën miya, árum miya ki peth. O jamm-a peth pyën-a, ge kääl-a kì pac meg. Ge kääl-a pödh rïp. Ri-a men yø med. Nudd-a yïa. Bong gïj me jäd yan. Bong gïj me dwaddi a yïí. Me ba gïï piny me kääl wëgg yi ji abi mi meg yan. Thyew, gïn a köbbi nyanyal ni. Nudd-a kwøb kinni jal gøl gøn. Ba kinni ca kwøb kì jal ni. Kwøb kinni jal ni di töngø kì ba jal gøl ni, jal gøl gøn. Kì jal gøl wø kedh. Kwøb ni nu kääl-a yïdhi nyal ni. Kwøb møgani kinni o nying jal ni kì jal, ba jal gøl gøn. Kwøb møgani, dhø kääl wø kì yïdhi gøn. Á ngø cwöb, ba kinni jal ni ákedh. O mag-a dwäy, yi kunani. De gïn nudd, ba kinni yï ca bënn kab. Menani, ba gïn-a ácwöb, kì wang-a ájäg yi Solomon. Keny-a álidh gøn, kinni da mey, meg me yïëdi jal gøl gøn. Nyanyal thith meg, gø thaab en, ji gøl gøn. Gïj menani, ogöög di cyängtïn. Nyel meg ákööb kinni. Ákööb cïg gøn kinni yïn cøn ka nyi ör yan jamm-a nyi ör yïn. Ge nyi ör yan. Ma yï nyi öddi nywøli. Ba nywøli nyi ki öd, ki jamm-a nyi ör yïn. De path yan. Kì bang menani, gïjø ba gïjø miya, áluny-a yab yø yab en. Menani ba ryäg. Menani ba orang. Yag møg gø köög kinni, oni, ode kì yagani ki jammì. A cingi cöggi gen thij. Oni thyew, ba kinni, yagani, ba gen a nëngi, nyø yagani ki jammì, møg nudd oyï gen. Menani mi, nyi nywøl-a ngø, nyi nywøl-a ryäg. Bene gïn-a ácöb kì bëëd mi wäny mi gajji kenyani, ba kinni, nganani, ngan-a yïr-a jal gøl gø wel. O bong gïn mi jaadi. En a akööb nyanyal ni kinni, møng gïj mø dwaddi ya yï, de ba kinni, yïn yï bï gøla. Menani, ba gïn-a ácöb, wun a yøl buri Jwøk, o per gø teg kinni, o kwøb møgani a kääl wa mal, kipe kinni, o nyingi ji yebe Jwøk, o ji yïddi ki yöö mi yiel gen, ka ákööb wäny Jwøk kinni, ji dwaddi yiel. Yëso ba yiedi, ji yiel a yi ngø. Meg yiel a yi bëëd mini menani. O cuggi bëëd kinni, bëënani, ba bëëd ma bëëd en en kì bëëd mi mayi gøn, ka bëëd thïn ba nyandhaj. En nyi en en kinni mayi gøn, ka wel wïy gøn. Da jal meg menyi bï. Anan, en a lunyi kedh gøl gøn. Jal gøl gøn a lunyi kedh. Gïn-a nenni bëëd mi wïy, bëëd mi mayi gøn. A lunyi bëëd mal kì bëëd gøn. Menani, ba gïn-a bëëd en. Ba gïn-a dïd en. Kì bang menani, per gø teg kinni, o yï ji køny gen. Per gø teg, o ji kääl yï Yëso Krïstø wë. O Yëso Krïstø wë, jø yiel a en, kì yeth jamm-a dhal gen. Jamm töj bënn, møg-a nudd, yëdhi møgani ngeny. Yëdhi møgani, møg-a ba yëdhi töj, ge ngeny. Wäny Jwøk ka ákedhi yïn, bøli áyï kööb, áyï yäbø kì kwøb møg-a kenyani. Ba da ngan me cwøl-a Hanna kenyani. Nganani ákwäjjø kì Jwøk, kì nëng Jwøk ki dhanhø. De ka ómëggi kwäj. Ba kinni ge ke gøl gøn. Ge ke gøl gen, ge døg-a gøl gen. Ge bëëd-a kal kyel, ki jalni. Jal-a ba jal gøl gøn. Ba kinni ge bëëd-a kal kenyani ceth. Di cyäng tin. Da ji me nudd, me dhäl ki pädhi piny. O ge ókööbø kinni, o yuu gen yebø Jwøk. Ge ókwäjjø kinni, o yuu mi gen yebø Jwøk, o ge yïddi gen, yïddi ki dhanhø. O anan, jalni, jal-a cuggi ki nëngi ki dhanhø, jal-a yïddi gen ki dhanhø, jalni ya kun meg, o wen ba rum kinni, ge dwaddi bëëd ge ying kej ákyel. Pädhi kinni okedø. Møg-a cuggi bëëd ge dhäärø ki yï gen, ge ying kej ákyel. De ge dhäärø ki yï gen. Men ka bënn dwaddi kwøb ki ngan ákyel. Ngan-a yïddi pyëw køn cyëg. Ca känni ki gïï piny me jwøk gø jalni, o jalni dø wëy. O cuggi bëëd kinni, jalni thyew, pyëw cyëg kì nganani. Ama o köög kinni, en dhäärø yï nganani. De nganani ka bënn kinni, en dwaddi pëgg kej ákyel gøn. Ba kinni nganani ceg-a dhwøø yi wëy gøn. Kwøb møgani, ge ócwöb a di. Dhanhø men-a kwajji yï jwøk óbï a di. O wun, men ya wëy, o men ya wëy, men ya pödh ákyel, men ya pödh ákyel. Á ngø, kwøb ni ócwöb a di. Kwøb ni ócwöb a di. O yïn anan, jal gøli ba kun yï, o yïn anan, cyëggi ba kun yï. O yï oköög kinni, yï yuu yebe jwøk. Yuu yebe jwøk a di ngø. O yïn, yï gwøg bëëd men. Bene, aköbbi wäny jwøk kinni, yïn a yøl ngan jal. Kì yij wäny mi, wäny-a ágwed yi Pøøl ágwed tyëng pac pøl-a tyëng Korinthus. Wäny-a ákwöngi gwed tyëng Korinthus. Kwan møg nyingi dadar 7, kwan møg nyingi dhanhø 1 gïde 6. Ba kinni, jøgi cwøw gen a ákwöngi köbb. Jøgi cwøw gen a ákwöngi ceg kenyi ni. Kì yij yïn a yøl jalni, jal. Dëële men, ba dëële cyëggi. O dëële menani, kömani cyëggi. Nganani alunyi ki ceg thyew. Kì yïn a yøl ngan. Dëële men, ba dëële jal gøli. O dëële menani, kömani jal gøli. Kwøb ni wang-a ngø yø. Ba kinni, ócuggi bëëd. Kinni, pyëw ba køn-a ki pëgg ákyel ki jal gøli. Da jal gøli, en a pyëw gø køn ki pëgg piny ki ka ákyel yïn. Kì bøl kenyi ni, ba kinni, jalni, ko dhwøø yi wëy gøn. Ócuggi bëëd kinni, jalni en a pyëw køn pëgg ákyel ki yïn. O yïn pyëw ba køn ki pëgg ákyel gøn. Kì bang jamm-a ngänyø yïn. Ba kinni e jalni, ko dhwøø yi wëy gøn. Bene cigg møg-a nudd, akööb kì bëëd yethi käl, akööb kì bëëd yethi pënn møg-a käl møg-a tyëng-a yïëy. Di cyängtïn, da ji møg me nudd. Bëëd gen ci da yod kinni cyäg ki bëëd gwög ka. Gwøg møg-a ceth kì bang bënn. En a nyi gögø, a nyi ceg gwøgni ki cyeth ki, a ceg ki gïn ki käjj. Ka gwøgni ki ca tay bënn. Da tyëng männ møg mø nud dicängtïn. Ba kinni ka ngøl e dhanhø. Cyäng-a yod gø yï gø kì ngøl dhanhø. Ka liny ca cwöbø kì kam ki jal gøl gøn. Jal gøl gø kedi, ber gø mø nud yie bø gøn. Cäng-a men-a wør gøn kere, ki gögø gøn, nëng gøn ki pï. Pyën gøn peth, jal gøl gø ca nenni ba dhanhø, me pyëw gø ólunyi ki gøn. Á ngø cwöbø cen, á ngø cwöbø yi gwøngni. Jalni, ca keth, ca yïd ki oo nyi, a kømmi tïni kì wäny kinni. Da oo me nyi nëngi, yag-a yï ki de ödhi, ki pï, yi kunini. Yï ba dhanhø. Jøgi cwøw møg, ba kinni, männ møgani, gen-a ákum. Kinni wiy ngan-a wïj yab en. Ácïb keny-a ákyeel. Ka köbbi kì yï óbï wen. Kinni, cam yï óbï. O kì yï pyëw gøn, kwøb bënn me nud bø gøn. Ngan-a ka köbbi kinni ya dwa bënn kun di yïn. Ba kinni gïj me nud bø gøn. Gïj me kääl yïn bø gøn. Ya nuuj ceg yïng. Møgani bënn, ba yöö kinni o en. Ba dwaddi ngan-a. Pyëw gøn bënn wø kì yï ngan-a ni. Da ba dwaddi köbbi ngan-a ki dyër. Kwøb møgani kwøb wäny jwøk kinni. Kur dhanhø kì kel wun, wïj ji møg-a nywøm yï wun. Kur dhanhø kì kel wun, me männ ree ngan-a ákyeel. Møgani, ba cigg, møg-a mujø yi jwøk, e ge mëgg-a bur mi gøn. Kwøb møg-a kømmi yan, ócuggi bëëd ken, gen ólïngi kì keng jwøk. De ya dwa yï köbbi kinni, yï da gyëdh kipe kinni ge lïngi dicäng. De, wiy wangi, óyeb yi jwøk, wiy kwøb møgani, ge ókïdhi wiy gwøg, ge óbëggi ba, møg gwøg kì yï, o ge óbï ge mal ceth. Ge óbï ge mal yï gwøg kì yï gen. Keløg wur men. Da gïn ma áköbbi kì jwøk kì yij gøn. Ya dwa yï köbbi kinni, gïn-a áköbbi yi jwøk gen gwøg. Gïn-a áköbbi yi jwøk gwøg. Per gø teg. Per gø teg. Jøgi cwøw møg. Kì käjj-a göög gen. Ge ca leng-a kwøb ki oo ni. Oo käjjani. Ka dwöggi ja, dwöggi gøl gøn. Møg-a di kømmi ki tyëng gøn. Ki cïg gøn. Møgani bënn ge rum kääl. Ge rum kïdhi pyëw nyan mëgg-a kun ca. Kwøb møgani. Ba kyerø kì wäny jwøk. Nyani, ócuggi bëëd kinni en thyew. Kwøbb-a di köbbi jal gøl gøn. Kwøb møgani gø leng ki yangni kunni. Ka bënn en gøl gøn. Ka wu, ka bënn ge kal bënn. Nyel-a áum leng ki kwøbbi kun ca. O nyan-a áum lïngi kwøb, áum leng ki kwøbbi kun ca. Men-a áum lïngi kwøbbi kun cene. Men-a áum lïngi kwøbbi kun cene. Ka bënn ge kal. De geb na mïng. Kipe kinni, nyan-a áum päng. Kwøb møg-a kääl bënn, yi yag-a kääl ge ngeny bënn, kwøb ni nyan-a pyëw päng. Bong kwøb mø kedi me lïnge me døøj kì jalni. O jalni thyew, møg-a di köbbi, a di köbbi nywøl wiy me nyig gøn. A kwøb mø a di mi gøn. Kwøb møgani, gø rum ki kääl-a tïni gø mëgg en, o a yuddi ki kej gwøg. O a yuddi kej a yuddi gøn. Ki kenyani, wäny jwøk ca kwøb kinni, yïn a yøl mey, a yøl wiy, ba kinni, kur lebi. Kur lebi. Kur lebi. Kur lebi. Thyew, da tyëng männ møg, men-a ka cyëw møl. Wïj gøn tuk, tuk, tuk. Kwøbbi dël gøn, mø kur ko dël gø bøg-a när. Dël gø ba kur en. Á ngø cwöb. Jalni ca dhwödhø kì møl ceth. Cyëy ngan-a me yïddi en bøgøn. O mädhi ki cyëy nyan-a kun ca. Nyan-a dël-a me di me døøj. Á ngø a jäddi yïn? Á ngø a jäddi yïn? Keløg-a ba nana, keløg-a ba gïrpa, keløg-a ba gørømful, keløg-a ba bun. A cyëy me bëëdi, a dhäl-a ki gwøgø yï. A wiy cyëy piny en. A ba mar cyëy jal gøli. Ba ngø? Ba bëëd mi ngø? Ba bëëd mi ngø? Dem dëli. Kur dëli. Ba gïï piny me bëëd gø teg. Kì yij nënn jal gøli. Gïnani, anan, pyëw yi cyëg kinni, yï bëëdi kinni, a yïn a køny. O jalni köbbi kinni nganani ba köny. O jalani käl, o kïdhi kuni kelli. Kì kunani, nyanani, nyan ying kuni wumi köbbi kinni, yïn dim dëli. Yïn wu ködh menani. Nyanani wumi ceggi kuni, wëy møgani. Nyanani wumi köbbi kinni, jalani óköbbi ni, jalani ógöggi ni. Kì kenyani, jalgøli ádhurø kì cingi. O yï köbbi kinni, yï ba mey me yïëy ki jwøk. Yï ba mey me yïëy ki jwøk. Path kinø ket, da mëgg møg me nut dicengtin. Cwøw gen yethi käl gen. Cwøw gen dhwödh. Kipe kinni, nganani oköög kinni, ge ba bëb ke kyel ki jalani, keløg gïn ani ba gwøg jalani. Anan, jalgøli däg bi köbbi kinni, keløg gïn ba gwøg en, yi ba wëggi en. Wuö be ke kyel gøn. Da gïj men-a gwøg, jammì dwaddi ki gwøg mød. Keløg muni dwa ngëw ki adhab, gïn-a dwaddin, ba ri kì yöö gwøg mød, yï gwøg mød. O gwøg-a di, o dëli wëggi nyelli. Kì kenyani, jalgøli menani ádhuri wäg. Kì kun nyen-a, o ni ba kwøb ni me kømmi gen. Kwøb møgani, kwøb ge cen, a jammì mumujø yï gen, dëli ge mumujø kì jalgøli menani. Kì kenyani, ba yïn a yieb yöö. Yïn a dhuri jalgøli wäg. Yïn a dhuri jalgøli wäg. Jammì a dwaddi kì yï jalgøli, ge gut ruuj yïn ki kwøbb-a kømmi yi en. Kelli ba dham-a yïëy ki Yëso Krïstø wë. Ya köög kinni, wud men-a nywag-a yï dicengtin, wud menani, kööb-a yï kwøbb-a kal. Kööb-a yï kwøbb-a kal. Da kwøb mø nun me nyi kööbø, tyëng-a nyi pwöny ki yïëdh mø-a ngäny, ki ja kwøb kinni, kwøb møgani ge ba cuggi pwönyi ji mø nu nyöm. De, wuö yïddi kinni kwøb ni pwönyi jøgani. Ge nuti pwönyi gen. Dicyäng, ya nywäg ki yïn kì møgani. Yuu ca kwøb kinni, ya kööb-a yï kuj wøw. Yuu kööb-a nø kinni, ya kööb-a yï kuj wøw. Pøøl ka kwøb møgani, a kööb-a nuti nyöm. Akööb ka ji me yïgïddi käl gen, kipe kinni en ba kwäyi. Bëëd-a kinni, áye ba dhanhø me nyodhi wun-a jwøk. Wänyi menani, wänyi teng dwaddi rang døøj, møg-a kööb pathi käl gen. Wun-a jwøk pwönyi dang wänyi døøj, ba kwøb-a ceg wøn kì wur. Kinni, wänyi menani dwaddi rang døøj. O kwøb-a ying møgani, ge dwaddi pwönyi ji bënn. Ya pwönyi ji bënn. Bong dhanhø ákyel me ji ya ki pwönyi. Ya pwönyi ji me run ki bän, ji me bëëd ki bän. Kì bang menani, ya da yöö ma kööb yan kinni, yïn, yï kööb yan kì kwøb møg. O kwøb møgani, ba kwøb me yiel yïn. Ba kwøb me yiel yïn. Ka kööb wänyi jwøk kinni ya, kinni, dhanhø men-a dwa ønyi ba jang bur jwøk, dwaddi bëëd yïddi a cïg gøn-a, cïg ákyel. Ba pe køn cøn. Ba kinni, ama en a dwaddi kinni obëëd ba nyudhi. En a dwaddi obëëd ba nyudhi. Men-a aneno ji, kinni, bene dwaddi jwøk en. Benani, en a bëëd okwër mie. Benani, en a bëëd okwër møge, okwër mie. Bëëd gøn, áyïëd a cïg gø ákyel. E ge bëëd a ka ákyel ki cïg gøn. E ge kwøng-a nywøl ge ákyel. De pathi kinni nywøl okwër a keny-a ákyeli. Okwër a keny-a ákyeli. Pathi kinni benani. Ji ba yiel o, e benani. Ji ba yiel e benani. Ji ba yiel e benani. Keløg yï ba dhanhø ma lïng wud men ni. De pyëw e bï mal kinni ba dwøg kun jal gøli. Wubëëdø ka ákyel ki nywøli ke ka ákyel ki jal gøli. Ya dwa kwäjji jwøk ki bër møgani. Ya dwa kwäjji ki beri, ki bøl kenyani. Pödh-a bëëd yi en, pödhani. Ëny-a gøli. Ëny-a gøli. Ëny-a gøli. Bene gïn-a köbbi yïn. De ya dwa kwäjji ki yïn kì keny. Wuö, yïn a jwøk nen. Yïn a nenni jammì bënn møg-a ying bëdhi ji. Yïn a nenni cwøw møg-a áumø ki nyöm, di cyängtïn, o gen ge ómulø kì kelli lum. Ya kwäjji wuö wiya kinni lum møgani. Ya cwøl-a mac mi kinni wiy mac menani räb gø lumani. O kenyi döngø ba tar. O nyelani ni nen. Wuö ma yïn a köög kinni jammì møg-a ágøgø ki mudh. Jammì møgani ge ba møg-a ólïng. O jammì møg-a gøgø kømmi ji ja møng, ge ba møg-a ólïng. Jammì møg-a gøgø bënn ba møg-a ólïdh. Wuö ya kwäjji kinni wiy kenyani gøgø ba tar. Ka wiy nyelani, dyër mi gøn yodø yi nganani. Ya kwäjji ki bër nganani. Adyër mi gø kucø yi jal gøl gøn. Ya kwäj kinni wiy dyër menani kääl yi mal wuö Jesus Christ. Yiel gen kì cäng nget männ men-a bï a jaggi gen. Ya kwäj yïn a jwøk nen. Kwøbb-a kwøbbi yi wäddi men. A pwönyø men-a pwönyø yi wäddi men. Ya kwäj wuö kinni wiy mëgg møg-a cäg di cängtïn o kwøbbi gø lïngi nywøl gen. Kinni wiy køn, kipe ki dhaj mëggi kuni ca. O mëgg møg gø nenø nywøl gen kinni da jal mëgg me nyi bï kal. Wuö ya kwäjji kinni jwøk gen, kipe kinni bënn bëëd gen. Ba pwönyi ma raj me pwönyi nywøl gen, wuö wiya. Kor yethi kälani. Ya kwäjji wuö wiya. Nyigi møg-a ying yethi kem bënn, yethi kyeel møg-a cïb gen. Wiy ge dwöög yi käjji gen. Wiy jammì møg-a gøggi nget männ bënn, wiy jammì møgani ge nyïëggi yïn. Ka wiy ji døøg yi käjji gen, wuö jwøk. Käjj-a korgø yi gen, käjj-a kongø yi gen, käjj-a kääl nywøl mal ki yöö me ba dyër. Wuö Jesus Christ. Ya kwäjji ki bøl kenyani. Ji møg-a kun yi gen, ji møg-a kun yi gen. O ge ca yi gen, ge ca yi gen ki kejø nan. Men ca kwøbbi kinni yïëd-a gïn-a ni o en ba gïj me nuti pyëw ba da bëëd ki jalni. Wuö ya kwäj kinni wiy pyëw men lukki yïn. Wiy pyëw jalni thyew, ya kwäj pyëw gø lukki yïn, wuö Yëso Krïstø wë. Yïn a ngäny jalni, ki lum-a ceth en, ki jamm-a cöth gø yi køn, wuö wiya, ya kwäj kinni yï kääddi, yïn a ngäny yan, men-a kwäjja kì yï, kinni wiy jalni lwøggø yïn, wiy nganani lwøggø yïn, ki remi, men-a dëm kì wädhi árïw, wuö Yëso Krïstø wë. Ya kwäjji ki bëri ji møg-a ba pëjjø kì kengø mi, yeb nying gen, owuöd men-a nud, a yiel jamm-a ying bëdhi ji. O ji ni ge yiel owuöd menani. Pwøj ba møgí, wuö wiya. Ka dhwøng ba mi, ka pa mad-a røw, men-a kääl yi kömi wøn, men-a nywäg yi wøn, dicängtïn. Wiy yuu lej, ka wiy yuu dhøm, ka wiy yuu yod, kì yï ba jwøk me böög ki bër gen. Pwøj ba møgí. Yï ba pwøj, wuö Yëso Krïstø wë. Amen. Gïdhi jwøk obed wun, wø cïb yït, kì bøl keny mëgg, kì rëny Yëso Krïstø wë.